Snăn lŏ kkuh kơ jih jang găp djuê nui phung ƀĭng găp khăp iêng găp dôk đing hmư̆ sang ung săp lui đêm răk nui tơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đung nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn hruê anei jing hruê 2 mlan 5 thŭn 2022. Snăn klei mrâo mơ̆ng ala čar Thái Lan đung nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn ti mrâo anei drei pô lĕ ơ găp djuê jih pul. Knŭk kna Yuăn klin ngă jhat ƀai plah mă lăn ala êa juh drei. Krư̆ đăl čăm tiêng ngă jhat ƀai kơ lu djuê ana drei. Tar ƀar msĕ si rŏng lăn ala, đa msĕ si phung Mông, leh anăn phung Êđê, phung Jrai, phung Mnông, phung Kho lu snăk. Kơ grăp mnĭt mông, kơ grăp tui knŭk kna Yuăn klin cộng sản dôk ngă jhat ƀai kơ phung drei msĕ snăn. Snăn ti anăp anei msĕ si mlan 5, hruê 28 mlan 5 thŭn 2022. Arăng srăng bi kƀĭn prŏng djăp djuê ana ti ala čar Mi. Snăn phung amai adei, găp djuê ayŏng adei drei jing leh phung bi pia kŏ rơbâo hlŏ rơyap ti kŏ đa đa nao truh leh ti ala čar Mi. Msĕ si mbruê tui si kâo thâo mâo msĕ si phung djuê ana Yuăn, phung Cao Đài, Hòa Hảo, nao đĭ ti phiêr, dơ̆ng mơ̆ng sân bay Tân Sơn Nhất lĕ ti Dubai, leh anăn nao ti Ấn Độ, leh phiêr nao truh ti ala čar Mi, anôk arăng srăng bi kƀĭn prŏng. Leh anăn arăng hưn dah ya klei knŭk kna cộng sản Yuăn klin ngă jhat ƀai kơ djuê ana arăng msĕ si đăo Cao Đài. Đăo Cao Đài anăn lĕ thŭn 1996. Ƀiădah ƀiădah anei phung đăo Cao Đài anăn lĕ jing phung tĭng knŭk kna Yuăn, đưm dih jing Nguyễn Văn Thiệu. Dơ̆ng mơ̆ng phŭn kŏ mjing klei đăo anăn thŭn 1996, pap ñai thŭn 1926. Ƀiădah ƀiădah anei si ngă jing knŭk kna cộng sản ñu lui hĕ klei đăo anăn, ñu mă đăo Cao Đài thŭn 1997. Mrâo anei hĭn msĕ snăn. Snăn kơ jih klei anăn phung đăo anăn jing phung đăo tăp ñu răm rai, yua ya ngă djăp êlan nao djăp bruă ngă ñu ngă jhat ƀai, ñu krư̆ đăl, ñu čăm biêng digơ̆ ñu bi rai msĕ si djuê ana phung đăo Dega ala tăp ngư čih čang drei. Si ngă klei đăo drei jing mrô sa tal êlâo ti ala čar Việt Nam ti anôk ti Dak Lak, kơ Êđê drei ti anôk ti ƀuôn Lê A. Msĕ snăn cổng số một Yuăn leh. Ya klei đăo anăn klei đăo Êđê, sang Aê Diê Êđê, tăp anăn lĕ pô brei anăn jing aduôn Aê Gô Smith, kŏ mjing klei đăo kơ anak Dega ala tăp ngư čih čang ƀiădah Yuăn bi rai jih, Yuăn mă mdjiê jih, ñu hăm niê hrah. Êngui ƀuôn dap, Yuăn bi rai jih. Ƀiădah jih klei anăn si ngă truh kơ drei hră anei, ơ găp djuê jih pul. Phung drei hră anei dôk đăo si ngă, đăo msĕ si đăo lu klei đăo. Bi klei đăo msĕ si knŭk kna cộng sản Việt Nam brei Tin Lành Thuần Túy, klei đăo anăn lĕ jing klei đăo kơ Yuăn klin msĕ si đăo Cao Đài 1926, leh đăo Cao Đài năm 97. Msĕ snăn. Jing đăo 97 ñu brei. Đăo năm 2000 dŏ. Pap ñai đăo dŏ năm 1997 ñu brei. Đăo dŏ 1926 ñu brei ôh. Yua ya ngă jing đăo anăn, đăo sĭt gŏ phŭn dơ̆ng mơ̆ng ñu pia kŏ mjing klei đăo. Ñu mčang ôh, ñu lač jing đăo kơ Mi, đăo kơ Prăng, đăo msĕ si kơ chế độ Nguyễn Văn Thiệu. Snăn ñu bi rai jih sang Aê Diê, dŏ phung Yuăn diñu. Msĕ snăn. Jih klei anăn ơ găp djuê jih pul. Phung drei hĭn msĕ mơh. Đăo Tin Lành Thuần Túy, đăo knŭk kna bật đèn xanh, đăo anăn lĕ jing đăo brei kơ knŭk kna cộng sản Việt Nam. Pioh bi mdjiê hdơ̆ng drei, pioh tŭ juă ngă jhat ƀai hdơ̆ng drei. Tơdah diih nao, diih amâo ƀuh ôh, diih amâo mâo thâo răng ôh. Đích thân kâo pô tuôm găn tuôm truh leh klei anăn. Tơ ƀuh msĕ snăn. Snăn lu snăk phung jơ̆ng kngan, phung đăo dŏ Tin Lành Thuần Túy. Ti ƀuôn Mia Săk dih jing phŭn akŏ. Klei đăo anăn jing ai sdrak Yuăn brei yua ya ngă. Jing ñu pia msĕ si dŏ bù nhìn. Klei đăo anăn jing đăo ñu lač đăo Aê Diê, ƀiădah amâo djŏ ôh. Klei đăo anăn lĕ jing đăo brei msĕ si klei knŭk kna Yuăn klin čiăng. Đăo brei msĕ si pioh bi rai djuê ana drei. Pioh ngă jhat ƀai kơ djuê ana drei. Jing ênguôt snăk ơ găp. Ênguôt snăk. Bi đăo kơ drei pô amâo mâo ôh. Amâo mâo ôh. Ya ngă, jing ñu brei anăn, hlei pô ñu čiăng ngă jhat, ñu iêu gơ̆, mâo ƀui lĭng anei, ƀui lĭng dih, ngă bruă anei, bruă dih, leh anăn jih klei anăn ñu srăng bi lĕ gơ̆ hŏng êa drao. Anôk êa mnăm, anôk êsei huă, amâodah hlăm êlan klông hŏng êdeh dâo. Yua ya ngă, mrô sa, si ngă ñu ngă msĕ snăn. Yuăn yua ñu, ñu ngă sa ñu čiăng kơ prăk. Yuăn yua ñu, ñu ngă kơ drei, dua ñu čiăng kơ klei hdĭp ñu. Ñu brei drei djiê, ñu hdĭp. Snăn ơ găp ni pul. Brei drei răng, đăo Tin Lành thuần túy. Đăo anăn lĕ, đăo djŏ kơ đánh giá chung jih jang ôh, đăo lĕ, đăo mâo mnuih jăk, mâo mnuih jhat. Drei ƀuh msĕ si ti êa tŭl. Ti ƀuôn Liê Sah, jing akŏ phŭn ñu, phung đăo tinăn. Amâo mâo klei jăk ôh, yua ya ngă, jing ñu bi rai djuê ana drei. Djuê ana kơ Yuăn, msĕ snăn. Leh ti mdră si ngă kâo tuôm lač lu blư̆. Ti ƀuôn Dliê Msŭt. Ti ƀuôn Dliê Msŭt. Sa krŭng jing. Arăng mâo nao ôh, ơ găp ni pul. Yua ngă, ñu đăo kơ Yuăn. Ñu kkuh mpŭ kơ Yuăn. Ƀuôn sang êmuh ñu si ngă, ê, sa čô mục sư, ti anôk Aê Diê dôk, ti anôk Yêsu dôk. Ară anei, kâo êmuh ih ară anei. Ñu amâo thâo blŭ ôh, si ngă êmuh kâo msĕ snăn ñu lač. Bi ih kâo jih jang phung drei arăng êmuh, arăng amâo êmuh ôh. Yua ya ngă arăng thâo ñu jing sa čô knuă Yuăn. Arăng thâo ñu jing bi rai phung anak Đêga jih jang drei. Arăng thâo ñu jing mnuih mjăk. Ti êngao ñu bŏ hŏng klei biăp ƀiădah ƀalam ñu bŏ hŏng stan ră. Snăn kơ jih klei anăn ơ găp ni pul. Phung anak Đêga leh tăp ñu jih jang drei dôk djiê nao grăp mnĭt, grăp mmông, grăp hruê. Hlei êla drei srăng lŏ mâo klei dưi. Hlei êla drei srăng Aê Diê lŏ pŏk brei klei drei. Ih pia hrông, mơak mñai leh klei dưi. Ƀiădah dŏ anăn drei ƀuh Aê Diê ñu blŭ. Tŭm Aê Diê leh hlei pô kwưh srăng mâo, hlei pô akâo srăng brei. Klei drei čiăng srăng ƀuh, hlei pô khŏ ƀăng bhă arăng srăng pŏk. Drei kwưh, drei akâo, kơ kbŭt čar gŭm. Kơ grăp mnĭt mmông, kơ grăp yang hruê ƀlĕ diih leh anăn hmei tinei. Drei ƀuh si ngă, ară anei kbŭt čar gŭm ñu wĭt lač. Ti anăp anei, Yuăn lač điển hình nhất. Kơ hlei pô ñu mă bruă. Lu mnuih arăng mă krư̆. Ƀiădah drei ƀuh leh, anăn jing Y-Pum Ƀuôn Yă. Kbŭt čar gŭm tŭ ư, kbŭt čar gŭm đưa ra vấn đề Y-Pum Ƀuôn Yă. Và thảo luận kơ klei Yuăn klin knŏng nao Việt Nam lač. Brei klei êngiê klei đăo leh. Mâo ngă jhat phung đăo ƀiădah bi Y-Pum anei si ngă. Snăn jing ƀuôn sang ah, găp ni jih pul ah. Phung anak čô, amĭ ama ayŏng amai adei drei. Lu snăk. Lu snăk dôk. Yuăn dôk mă krư̆ đăl, Yuăn dôk čăm biêng, anak jhat anăn. Yuăn dôk bi mdjiê, anei hĭn. Lăn ala êa juh drei. Yuăn mă krư̆, Yuăn plah mă. Anak ƀuôn sang yang ƀuôn drei. Phung drei Yuăn dôk mă krư̆, Yuăn dôk čăm biêng, Yuăn dôk bi mdjiê, lu snăk. Lu snăk. Ênguôt snăk. Msĕ si ti ƀuôn Pưk Prŏng, mâo tlâo amai kâo tuôm lač leh, dih mdui. Leh mă leh Y-Vô Niê. Mă leh, ƀiădah bi knhal tuč si ngă, lŏ mơi dơ̆ng mnuih liên quan ñu leh. Si ngă dŏ ñu triệu tập dŏ ñu mơi anăn, ñu đối chất leh anăn ñu srăng mă. Bi ñu mă leh, ya ngă ñu mă anăn, jing ñu mă anăn lĕ, jing kyua kơ klei đăo. Ƀiădah bi klei đăo lĕ si ngă, kbŭt čar gŭm arăng mâo phưi thâo, ơ găp ni. Leh êngiê klei đăo ñu ƀuăn leh arăng tŭk 18, Liên Hợp Quốc ñu bi hă, ƀiădah ñu čiăng leh vi phạm. Anăn drei srăng dlăng, anăn ñu pia, Aê Diê lač msĕ knur. Tơdah ih čiăng čưng, ih lông čưng yơh. Msĕ knur hĕ ruă amâodah jơ̆ng ih ruă. Snăn ñu. Anăn hdră anăn Liên Hợp Quốc pŏk kơ djăp djuê ana ti dlông rŏng lăn ala. Brei klei êngiê klei đăo. Amâo mâo klei kăm ghă. Amâo mâo klei ăl čôñ ôh. Tơdah čiăng đăo, lui ñu pô anăn đăo. Tơdah amâo čiăng, amâo mâo dưi mgô̆. Snăn jih klei anăn ƀiădah drei ƀuh cộng sản ară anei. Kơ khuôn khổ ñu đăo, kơ khung ñu luật pháp drei, drei nao tui si êlan klei ñu čiăng, ƀiădah klei anăn amâo djŏ klei đăo. Snăn ơ găp ni jih pul. Lŏ mjưh kâo bi mni lač jăk lu. Dôk đĭng hmư̆ sang asăp dôk đêm rap niu dơ̆ng mla čar Thái Lan. Snăn.